Биз къалдыкъ шунда экинчи эдепде. Экинчи эдеби де. Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим. Иза дахалта байтака ав харажта мингьу фасаллим ала ман фигьи мин агьлика мин закарин ав унса битагьийятил муслимина ва унванил ислам. Сен деп айта, уьюнге гирген заманда, уьюнге гиреген заман яда уьюнгден чыгъагъан заманда, шо ожакъ дегенинге, агьлуларынга салам бер деп айта. Эр гиши болсун, къатын гиши болсун, битагьийятил муслимин, бусурманланы саламы булан, бусурманланы шо белгиси булан, ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь деп. Ва ла тагъдил ан гьазигьи тагьийятил исламият ила гъайригьа мин сабагьил хайр ав маргьабан ав нагьвигьима. Сен деп айта, бусурманланы саламын къоюп деп айта, башгъа затгъа гёчме деп айта. Мисал учун, танг яхшы болсун деп айтып, яда буса хош гелдинг деп айтып, бизде йимик. Неге тюгюл, фа инна удулака ангьа ила гъайригьа имататун лагьа. Саламны къойсанг сен деп айта, башгъа затгъа гёчсенг, гьали шуну эсгерген затларда йимик. Хош гелдинг деп айтып, саламны къоюп, яда эртен танг яхшы болсун деп айтып, саламны къоюп, шо затны этсенг, сен бусурманланы саламын оьлтюрген болуп токътайсан деп айта. Ай, шону къолламай. Ва гьия шигъарул ислам ва унванул муслимина аллази расамагьу лагьум расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам би къавлигьи ва фиълигьи. Шо деп айта, салам деп айта, оьзю бусурманланы, шо исламны бир аламатыдыр, бусурманланы бир белгисидир. Оьзю булан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню сёзю булан, оьзюню иши булан, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам шону буюргъан. Ва алламагьу ли хадимигьи ал-жалил Анас. Ва оьзюню къуллукъчусу, бу уллу болгъан Анасгъа уьйретме де уьйретген. Къала Анас радияллагьу ангьу, къала ли расулуллагьи саллаллагьу алайгьи ва саллам. Анас айта, Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам магъа айтды деп айта. Я бунайя, иза дахалта ала агьлика фасаллим, якуну баракатан алайка ва ала агьлика, равагьу Тирмизи. Имам бу Тирмизи риваят эте туруп гелген гьадисинде айта, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды деп айта Анасгъа, гьей балам деп айтгъан, сен уьюнге гирген заманда агьлуларынга деп айта, агьлуларынг уьстюне гирген заманда салам бер деп айта. Шо сагъа баракат болар деп айта ва сени агьлуларынга да шо баракат болар деп айта. Ва къала Къатадат агьаду аълами табиъин ал-фудала. Бу табиъинлер, табиъин деп айта, асгьабаны гёргенлеге айта. Сыйлы болгъан асгьабаларындан билалланы бириси болгъан Къатадат. Бу Къатадат айтгъан, иза дахалта байтака фасаллим ала агьлика, фагьум агьакъкъу ман салламта алайгьим. Сен уьюнге гирген заманда шо агьлуларынга салам бер деп айта. Шолар сен оьзлеге салам бере алгъан лап да тийишлисидир деп айта. Гьали бизде уьйренип алгъанча, гьали салам, бу уьйге гирген заманда нечик гире? Салам бермей, ожагъыбызгъа гирген заманда гелдинг, гелдим деп айтып, шолай битип ала. А Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам ёлу буса, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам сюннети буса, эдеп не затдыр? Уьйге гирген заманда салам берме. Гьали салам не затдыр? Салам, сагъа салам болсун дейсен, сонг айтасан, Аллагь, баракат болсун дейсен, Аллагьны рагьмусу болсун дейсен онда, рагьмат да болсун дейсен. Сен були къырда ёлукъгъанлагъа, къурдашларынга, танышларынга салам бересен онда. А муна уьюнге гелген заманда атанга, яда буса ананга, ол рагьмуну, рагьму болсун деген дуаны, яда баракат болсун деген затны, олагъа дуа этип салам бермейсен. Шо саялы айта, сен оьзю салам бере алгъан лап да тийишлиси кимдир? Сени агьлуларынг, сени ожакъдагъы адамларынг, сени ананг, атанг, олагъа дуа эт, олагъа салам берип. Шо да шо ичинде дуасы бар, Аллагьны рагьмусу болсун шо дуасы. О саялы ол, олардан эсе сени агьлуларынг дагъы да бек тийишли чи. Неге сен уьюнге гирген заманда саламны юрютмейсен? Гьатта эр-къатын шолай бир-бирине салам берип юрютсе, оьсюп гелеген яшлары шо кепде уьйренежек, оьзлер салам берип бир-бирине, уьйге гирген заманда, мисал учун, школадан къайтса, яда башгъа ерден къайтса, къырдан орамгъа гирсе, ассаламу алейкум салам берип гирежек. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны сюннетин аста-астамы шолай юрютежек. Сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадисин гелтире мунда, къайтарып, бу Тирмизи риваят эте тургъан, этеген. Мунда айта, Абу Гьурайра радияллагьу ангьу айтды деп айта, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: «إذا انتهى أحدكم إلى المجلس فليسلم، فإذا أراد أن يقوم فليسلم، فليست الأولى بأحق من الآخرة». Сизин биригиз бир мажлисге баргъан заманда деп айта, салам берсин деп айтгъан. Шондан турма сюйсе де, салам берсин деп айтгъан. Биринчиси ахырынчысындан башгъа бек тийишли тюгюл деп айта. Бу ерде мурат, бир мажлисге баргъан заманда салам бересен чи сен. Шо гетип барагъан заманда туруп, шо заманда да башгъа салам берип гетип айта. Шо биринчиси сюннет йимик деп айта, гелген заманда салам бермеге тийишли йимик. Шо кепде гетип барагъан заманда тийишлидир, биринчисинде йимик, гелген заманда йимик, салам берип туруп гетмек деп айта. Яда къонакъгъа баргъан заманда биз барабыз чы, онда къонакъгъа баргъан заманда, онда къонакъгъа гирген заманда салам беребиз. Яда бир жамаатны ёлукъсакъ, таныш-къурдаш булан салам беребиз. Сёйлеп, сёйлеп битген сонг, гетдим деп алайса битдирмей ону. Гетип барагъан заманда да жамаатдан, шо жыйылгъан ерден туруп, шо къонакъдан болсун, жыйылгъан оьзюню таныш-къурдашындан болсун, гетип барагъан заманда ёлукъгъан йимик, салам берип гетмек. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Шу Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны сюннетидир. Бу башгъа мунда гьали айтды чы, ол эртен танг болгъан заман, танг яхшы болсун. Сонг айтды мунда гече, зат, мисаллар гелтирди. Хош гелдинг деп айтып. Бу ерде мурат тюгюл, гьали бу затны айтма ярамай деген маъна. Ай, бу ерде мурат башлап ёлукъгъан заманда салам булан башла, ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь деп. Сонг артындан айтып къоюп боласан. Танг яхшы болсун. Яда буса гетип барагъан заманда гечегиз яхшы болсун, ассаламу алейкум деп айтып боласан. Ондан башгъа зат ёкъ. Бу ерде мурат саламны къоюп, янгыз о затны юрютме деп айта. Саламны юрютюп, сонг о затны юрютюп къоюп боласан. Онда бир де зат ёкъдур. Гьали бу адам, мисал учун, оьзю уьйренсе, гьали бу затны юрютсе, башгъа адамгъа да уьйретсе, о зат дегенни билмеймисе, мисал учун, о зат дегенни уьйретме тарыкъсан. Олар анам, атам, къардашым, къызардашым, ислам динде шулай сюннет, салам берген заманда, ожагъына гирген заманда салам берип гирмек ожагъына. Олар да саламны къайтармагъа сонг борч бола. О сен айтагъан затны англамаймыса, олагъа англатма тарыкъ. Англатып, уьйретип, англатсанг, олар англажакъ. Шо кепде уьйретсенг сен, башгъа адамны сенден уьйренсе, о юрютюп турагъан затны сагъа да савап бола. Олар да башгъалагъа да уьйретсе, шо уьйретген чакъы, шо шынжыр болуп гелип тургъан чакъы сагъа савабы артып тура. О саялыгъа Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам шо ёлукъгъан заманда шо салам береген йимик, шо айрылгъан заманда да шо саламны къоймай юрютме тарыкъ. Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь.